繼續哦，𫣆等講第三個主題哦，一站過一站。對一個作家來講哦，當然佢出發點係對𫣆等台灣个一個文學團體，抑講佢自家無參加文學團體，佢乜係自家在恬恬在寫啦嗬。𫣆等杜潘芳格該下佢算講有參加𫣆等，客社就係笠詩社，笠詩社就係講𫣆等客人个笠嫲。台灣人哦，做田做農个盡多嘛嗬。哦，開山打林總下戴等笠嫲，客社佢就會標榜一個就係講本土性的一個詩社，所以笠詩社客社裡肚杜潘芳格、詹冰、羅浪，還有利玉芳，還有𠊎，哦，當然還有個黃子堯嗬，黃子堯先生，𫣆等總下係客社這個團體，頭擺總下同仁就係了啦嗬。現代詩个文學團體當然該下毋單淨係客社，像現代、創世紀啦、藍星啊這兜。毋過𫣆等較標榜所謂个本土性个就係客社。客社該下𫣆等就較輒做个一個亞洲詩人的一個交流。一方面乜係語言个問題，就係講像頭擺啦，陳千武、錦連哦，抑講𫣆等杜潘芳格，佢等這兜日文總下當好啊，所以行日本，哦，抑講尾下韓國，總下係較自然个事情。啊，毋過𠊎愛講，就係講，佢該下去日本，該下有一個，𠊎認為對佢自家抑講，對𫣆等客家來講乜當重要啦嗬。佢講都用日本話講啊，毋過佢盡尾佢自家寫出來一段話，哦，唸分大家聽。佢講啊，我用的是青澀的字句，但我實在不甘心，只用咿啞裡讚我的日語來表達作為一個台灣的客家詩人的詩意。佢該下都用客家詩人來講佢自家了。所以對外國个一個團體裡肚，佢還係無法度講放忒佢自家作為一個台灣人，作為一個客人，這個詩人作家个身分，這就係厥个一貫性作為她的精神核心當強烈个一件事情。當然，在台灣裡肚，佢像客社哦，抑講台灣文藝，抑尾下文學台灣，抑講尾下佢自家渡起𫣆等這兜細妹人創立个一個女鯨詩社，這乜係台灣第一個作為女性的一個詩社。哦，啊，佢該下算𫣆等社長，佢總係出錢出力啦嗬。啊，毋過佢自家當省儉哦嗬，毋係講作為醫生娘，佢就有當有錢好用。當然，杜醫師佢乜係盡支持𫣆等个台灣文學這個部分。所以，該下个算講𫣆等个詩社來講，有恁呢个兩公婆啊，對𫣆等台灣文學係當重要个事情。又講盡尾哦，該黃子堯先生嗬，佢同杜潘芳格啊乜有尋𠊎，該下有杜潘芳格佢講，佢想拿一筆錢出來做番薯詩社，用，總下用𫣆等母語來創作。客家母語運動之前都有恁呢个一個心心念念到無法度放忒𫣆等客語創作這件事情。所以，在這部分𫣆等就講著佢作品个語言同批判哦，等下你等尾下，後背有現代詩會來講這部分。𫣆等毋係講一個理論，一個理論性的東西去寫作。作為一首詩哦，盡感動人个，係佢做有生命个味緒，這係當重要。文學个東西可比講拿生命，拿忒你个生活，其實該就硬翹翹个文字呢。所以𠊎想等下𫣆等不對作品來看這三個部分嗬，𫣆等來看中元節。中元節哦，算係𫣆等客人當重要个一個，尤其像義民廟，佢逐年嗬當鬧熱啦嗬，𫣆等个像15个大庄頭都輪做爐主啊嗬，啊畜該大豬啦嗬，來敬拜𫣆等个義民爺嗬。啊，毋過你看哦，作為一個詩人佢仰脣來看這件事情，好，𠊎唸分大家聽嗬。中元節，你喜愛在紛雜的人群裡追求忘我，而我越來越清醒。我像孤獨愁慮的人，貢獻於中元祭典的豬，張開著嘴，緊緊咬著一個甘願。無論何時，使他咬著甘願的，是你，不然就是我。當多人乜有同佢翻做客語，哦，啊毋過佢原本嗬，𠊎第一擺看著係華語啦。啊當然翻做客語該下，有兜嗬佢無寫著麼个，所以一般來講，𫣆等會來對照原文。這首作品來講，佢講𫣆等一般喊人講慶典裡面，歡樂的慶典，做到當鬧熱啦，當豐沛啦，大家就在裡背感覺講，哦，這今年就賺大錢啦，哦，大家買个這兜東西哦，總下越來越好，仰脣仰脣，就在該講這兜。毋過作為一個詩人來講，佢看著啊，佢看著大家都在這底背啊，煞毋記得自家係麼人呢？毋記得𫣆等自家做麼个愛來恁樣做這兜事情。所以佢講，𠊎啊越來越清醒。佢講𠊎係當孤獨个，貢獻於這個中元祭典的豬，𠊎看著佢等啊，緪緪咬緊一粒甘願，分這兜大豬咬緊一粒甘願个，毋係你，就係𠊎。就是我們可能就是變成是這個整個結構裡面的共犯囉。佢這个當然係講得較嚴重啦，毋過等於講，我們在那種忘我，我們都忘記我們曾經如何被傷害，如何被霸凌，好，如何語言分人、文化分人切斷忒這件事情。他的那種反抗意識係當強个一首作品。佢講，哦，原來都係毋係你，無都係𠊎，大家都咬著一個，我們都是那個神豬啊。每個人都甘願戇戇在該做，戇戇在食，戇戇等分人弒，分人畜大个大豬恁呢吼。這一首中元節比平安戲啊，感覺佢个一種个反抗个較過強。這個就等於回應𫣆等前面一個主題哦，佢个一個批判性，對那個反諷批判的一個意味，一直都是能量強大的哦。應該不是一顆子彈在飛啊，根本就是一顆比原子彈還要嚴重的一個爆炸。你有熟事𫣆等自家个背景無？有熟事歷史，台灣歷史這件事情，你可以講無去認識，你怎麼會理解到這一首詩它是講得多麼痛心？恁呢過來就看紙人，地上到處都是紙人，秋風一吹，搖來晃去。我不是紙人，因為我的身就是器皿，我的心就是神殿，我的腦充滿了天賜的力量，紙人充塞的世界，我尋找著像我一樣的真人。這首乜有提到，就講他的信仰裡肚，我的身就是器皿，哦，我的心就是神殿。因為有這兜信仰，他認為他是一個非常真誠的人。那當然，以他受過的一個所謂的哲學思想的一個訓練，佢不看著當多係假个東西。因為𫣆等哲學个東西都係訓練，係看著真个同假个，無共樣个、無共款个所在係在哪脣。所以啊，佢這首該下都想講，做麼个看著滿哪係都係假个人，紙人，用像紙剪个，薄薄个、扁平的，它沒有立體感的，它就是到處飄的，風吹過來，風吹過去，佢都跈緊風吹來吹去个。哦，毋係講真的是有立體、有血有肉啊，一個真的人。哦，所以佢這首作品啊，相信佢對該下个社會的觀察，合時代，做麼个會恁呢？因為大家可能就毋敢講正經个心肝肚个話。一方面係語言，一方面當然，𫣆等台灣人分人踩踏，哦，分人恁呢矺，矺緊來，哦，逐儕个心就愛矺緊。你兜故意个生活，就像𫣆等頭先有講著个平安戲，做一個平安人就好了。所以他這幾首平安戲、中元節到紙人，哦，𠊎認為他這個是一個一貫一個系列的一個自我反省之外，當然佢乜係對社會一個批判。好，𫣆等過下來就講鹽牛哦，這首作品哦，較少人看。這個詩人當生趣啊，佢恬恬都在該坐，這首詩當長啊，都毋愛總下唸啦吼。佢講，只看過鑄器牛雕像的我，看你屈膝在鹽田背景的紫色葫蘆花滿開的草原上，以為你也是一頭無生命的牛。佢看著牛，在那個鹽田嘛吼，花草開緊，該牛啊，真也假个牛，佢都在該看，恬恬在該看。該牛在該耳公在該擛下擛下該下，佢正知講，哦，原來你係還生生个一頭牛吼。然後當生趣哦，佢講，可是你屈膝的太安靜了。厥這句話吼，玄機在哪？佢講，無停動啊，你都像該死忒个牛一樣啊，無生命个牛。啊，你係有生命个牛，毋過你啊，跪在該啊，屈膝啊，腳膝頭啊，彎著，啊，又恁恬靜，無人知你係有生命啊。其實他這個也是一個具有生命的情味，又有反思。當然，他也是在反覆，我們是不是太安靜了？我們完全沒有抵抗。如果你沒有發出一點聲音，或者有一點動作，你就是跟死掉的東西、沒有生命的是一樣的。所以這首哦較無人講，毋過𠊎也把它提出來，就是說，我們生活，莫講到恁嚴肅个政治問題，一半下像𫣆等去做事啊，恬恬緊做緊做啊，像牛一樣，無發出聲音。你像一個無出聲个人，無動作个人，你也無同人看啊，不看衰人啊，像𫣆等客話來講就係恁樣，這種無才調个人啊，吼，𫣆等會恁樣講。哦，所以這首作品帶到現實裡肚，佢乜係講一個現象，如果屈膝得太安靜，沒人把你當作一回事。佢出外啊，恬恬在該看啊看，心肝肚會出現恁樣个聲出來，哦，乜係當有意思。所以𠊎希望，𠊎無總下唸出來，毋過𠊎相信好讀詩个朋友哦，一定係對這首作品裡背看出當多對應你个生命經驗个一個感覺。所以這部分𠊎就講到這位。相思樹哦，相思樹這首來講吼，對臺灣文學界來講，乜係當出名。像向陽老師啦，當多个編選、詩選，該下乜當多會合佢編落去，就等於像𫣆等杜潘芳格人講个代表作之一啦吼。仰脣會到代表作之一，𫣆等大家來看。佢一開始就講啊，相思樹，相思樹，會開花的樹，雅靜卻華美，開小小的黃花蕾。佢這部分佢就講啊，種相思𫣆等臺灣抑係講𫣆等客家莊當多啦，歸臺灣都係。所以這相思啊，佢當恬靜，毋過呢，佢開个黃花又當餳人看。第二段就講，哦，這相思啊，可愛的花蕾啦吼，屢次想誘你入我的思維，吼，哦，這部分，哦，大家慢慢看啊，無唸。毋過請看盡尾。當然，佢下背就講，什麼排檔四啦、速率30，其實這就係講較敘述性哈，𫣆等過看哦。或許我的子孫啊，也將會被你迷住吧。像今天，我再三再四地看著你，我也是，啊，誕生在島上的一棵女人樹。那個結尾啊，前面鋪的這些梗啊，盡尾佢講，我也是誕生在這個島上的一棵女人樹。所有个文學界來講，對佢个盡尾這兩句啊，吼，都感覺盡有感動。女人樹，毋識人恁樣講啦，吼，女人樹，歸臺灣个相思啊，我的子孫會被你迷住哦。你看呢，歸陣歸陣歸陣，啊，在該一代一代子子孫孫恁樣。這就係講，𫣆等臺灣細妹人个一個當強个生命力。平常時恬靜恬靜無麼个講話，毋過佢又係恁順序，恁餳人，對佢个黃色，一個像有一點閃亮的哦，但是它又不是很搶眼，無講到像恁樣當強个感覺，佢又同𫣆等臺灣細妹人个一個溫柔，用相思樹相思，哪位都係看得到个一種樹來講女人樹這件事情哦。所以來講，這個是前無後也無繼，等於講唯一杜潘芳格正有恁樣講个女人樹這個部分吼。在主題三，𫣆等一站過一站裡肚啊，看著啊，杜潘芳格佢參與个所有个文學團體，在這團體裡肚啊，國內國外都有哦。啊，這兜團體裡背佢表現个個人个一個角度，乜在這兜團體裡肚，盡有𫣆等臺灣性同表現出客家人个一個骨氣个所在吼。啊，當然，詩作裡肚啊，佢作為一個細妹人，這種算講佢自家个一個體驗同角度，在在總下表現出臺灣文學裡肚哦，乜盡分人阿𧩣个所在。所以這兜作品看忒了，過來呢，𫣆等就愛來看哦，佢在客家文學這部分，仰脣想愛行出一條路，佢對客家文學个貢獻係仰脣哦。